Rikimata ba yena, bata patua mangarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Andir tadi hena pulu ni Miri, malanda tambayang. Jo Miri Ala Ama ma maninggal la awang majangga, Ama la tamuna i Miri ma i Miri Yehu Karitu. La rehi na yena Miri, mata arua ma monunggau kau papiku rukama. La patingirungu na pulu pia kali panaumu. Dangu bui Miri mata arua na Ngahu Matuamu na makapipi karamanu kama. La tamuna i Miri ma i Miri Yehu Karitu, makarai kau, jo Miri Ala Ama ma maninggal la awang majangga. Amin. Angu buhanggu, na pulu na padihanda la rehi na yena, weli la buku Wasiat. Na pingina, na undungu na monungunda. Hurat Imbrani la kaudu 6, la mata 13 lupa la mata 20-na. Na pamanginjirnda, la mata 19-na: na monungunda beri watu labu matama tanjiku, nangya pakataundungu na ndiawanda, na parapangu la hambeli rindi tiara, la rua wa umana i Miri. Angu buhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Nggaraka na pakihana na tau, hi naparukangu la papamukarungu, la rehi kalutuna? Jia duya, ba namangunya na monungu. Jiaka nda ningu monunguna na tau, nda iya na la pahanganya na luri na makalutungu. Na monungu na pamangunda nyuta, iya ya na palangatu la papamukarungu. Na matulihu ya na Hurat Imbrani, na panamunya da tau mapawai lai Miri. Kanadu, ba dira kawandia la pamangunya na monungu la wikina i Miri Yehu Karitu. Angu buhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na monungunda beri watu labu matama tanjiku, nangya pakataundungu na ndiawanda. Na watu labu na matama tanjiku, jia ya na maparihingu nduma hau kapalu, na marihilingu nduma patahwanya, na hukutuna na watu na rihi marawa. Jiaka tapandinya, na rihipa na hukutuna na kapalu pabukulu. Jia batuna na rihi mangu manjapa la pabukulu nduma papatuya na kapalu, hi nda mairihuya ngalingu. Na monungu na pangirawanya na watu labu nduma ndiawa. Kanadu, wanya na monungu da nyuta tangalangu la paturungu, jiaka nggara ya na mataka la lurinda. Angu buhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La rehi kalutu na harui, paiki yo uya, dangu pamali mailaya. Da tau da mapawai na wandaha ka datuturu papamandunya na monungu hanggangu lai Miri. Na watu undungu na makapingatu. Nyuda da panamu manunya, ka napangalanya na monungu nduma na luri malundungu, na pambadarandina hanggangu la tau mapawai. Angu buhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na randina i Allah daingu na ba napatutu. Matawa kata paturungu dangu tuturunda. Bata nedinya ba napatutungu, hamatuna i Abrahamu. Na maturungu na tanji dangu na karadaku la dalu nedi napanya ba napatutungu na janjina i Allah. Nggarabia ya na makalutu dangu na matumbu la lurinda. Na patabukunda, matawa kata paundu pangalanya na monungu hanggangu lai Miri, lundu hupu njapu lurinda. Amin. Malanda tambaya. Jo Miri Ala Ama ma maninggal la awang majangga. Pamakaru kama la pahangga na lurima. La dalu hawin handuk kama, la dalu mayila ma, kau pamaka ang kau pamanduar kui na pawai parahaya malahangal mandapu. Kapipi karaha manur kama dangu Ngahu Matuamu. Amin. Angu buhanggu, hupuna lai yena na pulungu na padihanda la rehi na yena. Ambu marombadu la pa like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehi na yena la angu buhanda, bunda badaka da tau na mapawai lai Miri, dangu da marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu, nyuta bata marianga pandulangu, la dalu bata bobaria na puluna i Miri Yehu Karitu dangu angu buhanda la YKB. Matawa ka napapurunda wai mangulungu, wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.